Bonjour, Mich et Jean-Mich de chez Glascar. Vous avez eune fissure dins vo pare-brise ? Ah, v'nez chez Glascar. Glascar répare. Bonjour, monsieur le garagiste. J'ai eune petite fissure dedins m' pare-brise. Vous avez bin fait de venir chez Glascar. Si l' fissure elle n'est pas trop grande, on colle eune pièche de 2 euros et on ne voit plus l' fissure. Mais combien qu' cha va m' coûter, c't affaire-là ? Cha ne vous coûtera foc 2 euros. Eh, bonjour, monsieur le garagiste. Je viens vous vir parce que j'ai eune grosse fissure à m' pare-brise. Mais je vous vois venir. Quoi est-ce qu'on fait si l' fissure est plus grande qu'eune pièche de 2 euros ? Si l' fissure est plus grande qu'eune pièche de 2 euros, on colle eune pièche de 2000 euros. Ah ouais, mais cha va m' coûter combien, c't affaire ? Cha ne vous coûtera foc 2002 euros. Merci, Glascar. Chez Glascar, chez les lascars.